Нэнэмы пыжем табань, туж ческыт зырет ке вань, шумпотэ пичи Нати, весь берга гур котыртӥ. Уваысь нырысетӥ номеро школаысь куатетӥ классын дышетскись Саша Трудолюбов но солэн татын ик дышетскись сузэрез сяна школаын удмурт кылын рос-прос вераськисез ӧвӧл ни дыр. Оло нош вань, но соос сярысь тодыны уг луы. Ува каргурт ӟучомемын. Туж потэ вал ӟуч пиналъёс мед кылозы удмурт кылэз школаямы. Озьы но луэ, что удмурт пинал кепыра вераны удмурт кылын, мар ке, эшъёссэ адӟем, серекъялозы шуса. А луысал ке милям удмурт кыл, пиналъёслэн кепыранзы но бырсал. Ӟуч кылъя дышетӥсь Екатерина Чайникова куке но та школаын удмурт кылъя кружок нуиз ни вал. Туэ нош ик удмуртлык борды басьтӥськиз. Аслэсьтыз укмысэтӥ классэ ёрос библиотекалэн ужаз валтэ. Ашальчи Окилы сӥзем ужрадэ пыриськизы, али дасясько Трофим Архиповлы сӥзем лыдӟонъёслы. Удмурт кылъя кружок ужаны кутскиз витетӥ, куатетӥ классын дышетскисьёс понна. Пиналъёс шудон, киуж пыр тодматско анай кылынызы. Пиналъёс, кин кыӵе кылэз туннэ тодӥз? Илья? Кышет, платок. Максим? Мунэ, кукла. Мунё. Нырысетӥ классысь покчиос мылокыдо быдэсто дышетӥсьсылэсь удмурт кылъя вань куронъёссэ. Предложениос кылдыто, лыдӟисько. Марина Столбова ачиз англи кылъя дышетӥсь. Удмурт кылъя факультатив нуыны бадӟым осконэн басьтӥськиз. Нырысь валысь нылпиослэн мылкыдзы ӧй вал, шуэ. Толэзь но ӝыны ортчиз, соослэн малпанъёссы воштӥськизы. Анайёссылэн мылкыдзы ӧвӧл бадӟым дышетыны. Но пиналъёс, соос лыкто, соослы туж тунсыко. Соослы яра. Мон ачим но турттӥсько пыӵатыны соослы яратон удмурт кыллы. Мон ачим туж яратӥсько ас кылме. Со понна ик пиме но будэтӥсько, вераськисько удмурт кылын гинэ, котькытын но. Туннэ школаын 800 дышетскисьёс пӧлысь ог 50-езлэн мылкыдазы удмуртлык йыгаськиз ини. Школа кивалтӥсьёс пиналъёсты чылкак удмурт карыны уг малпало. Мед гинэ соос кылозы анай кылзэс, медаз возьдаське солэсь. Удмуртиысь Кун Кенеш кыкетӥ, куинетӥ но ньылетӥ классъёсын удмурт кыллы дышетонэз катэн юнматыны малпа. Ува школаын сое туж возьмало. Милям тани школаын со туж умой юрттэт луоз. Азьланяз, малы ке шуоно, малпанмы вань бере пиналъёсты каллен-каллен дышетыны удмурт кылын, со уже пӧрмоз вылласянь юрттэт сямен. Али Уваысь нылпиос удмурт кылын анай-атайзылэн мылкыдзыя тодматско ке, кат улонэ пыӵаны кутскиз ке, соослэн бырйыны луонлыксы уз луы ни. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.